Pơklaih Emanuel, Sư lôch wă dŏng pơklaih kon bơngai. Ôi, Sư mêm ưh kơ đei bu tam, Sư 'Bok dŏng pơklaih Emanuel, Sư oei jê̆ inh ba trong rim năr. Bĕ tĕnh sơ̆, tơdrong mêm Sư, inh hiôk hơri Emanuel. Rơ, 'bok sơnăm đơ̆ng sơ̆, 'bok sơnăm đơ̆ng sơ̆, hê, lu hiong lăm măng mu, hê, lu hiong lăm mă lei kon 'Bok Kei-Dei jur lăm teh đak oh, ba tơdrong mêm dŏng bơ̆n. Ră Yang đe krao Emanuel, Sư oei hơdai bơ̆n. Hơjang tang đon na jur, oei tơdrong mêm tih, ră roi tơdrong 'nao lơ̆ng. Sư 'Bok dŏng pơklaih Emanuel, Sư lôch wă dŏng pơklaih kon bơngai. Ôi, Sư mêm ưh kơ đei bu tam, Sư 'Bok dŏng pơklaih Emanuel, Sư oei jê̆ inh ba trong rim năr. Bĕ tĕnh sơ̆, tơdrong mêm Sư, inh hiôk hơri Emanuel. Sư 'Bok dŏng pơklaih Emanuel, Sư lôch wă dŏng pơklaih kon bơngai. Ôi, Sư mêm ưh kơ đei bu tam, Sư 'Bok dŏng pơklaih Emanuel, Sư oei jê̆ inh ba trong rim năr. Bĕ tĕnh sơ̆, tơdrong mêm Sư, inh hiôk Bơ̆n chông pah rŏk na wei đei kiơ̆ng lơ na hă, pah ôn hơri, kuei hơri hơri đơ̆ng kiơ ôn, pah tơnăr hnam na. Pơkiơ noh? Wă pơkiơ? Mă rơ̆n lăng, pơkiơ? Pơkiơ? Noel. Noel. Bơ̆n năm tơ âu hăm hiôk? Hăm chơt? Chơt kiơ, đei lơ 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 lơ. Noh, đơ̆ng ai plei Tơkrơng kiơ, truh tơ plei Hơlơ̆m tơ. Đĭ đăng lu bơ̆n năm tơ âu ngăl kiơ. Na jơ 'nâu hơdrol kơ bơ̆n wă hơkŭm, bơ̆n khởi động mă sĕt. Ayô ta. Tơdar. Ayô ta. Lei đúng bơih. Bơ̆n năm tơ âu tam mơh? Tam mơh? Phŏl noh sư hăt hŏk hnang. Sư 'bôh buăl hă krĕk kông nŏng bơih na sư ti mă hơmet, sư ti mă mơh, sư hăt kơ năm. Phŏl noh sư mơh bơih kiơ. Na jơ 'nâu bơ̆n pơpă mơ̆. Bơ̆n đŏk lăng đơ̆ng số 1 truh số 10 hă. Hăm 'bônh? 'Bônh kiơ, iĕ noh sư gơh đŏk bơih kiơ, hŏk bơih, sư gơh đŏk. Số 1, số 2, số 3, số 4, số 5, số 6, số 7, số 8, số 9, số 10. Na mưh inh khan số 1 dah số 3, bơ̆n hăm băt số chẵn số lẻ? Hăm băt số chẵn số lẻ? Bơ̆n gơnh pinh lăng 'mơ̆i hă. Số chẵn, số dôm? Mă rơ̆n. Số dôm dơ̆ng? Số lẻ. Lei iĕm băt bơih kiơ. Đĭ đăng bơ̆n băt bơih kiơ. Tam băt phao? Pinh phao. Ayô ta. Phao, ayô ta. 'Nâu thử 'mơ̆i hă. Đang kơ 'nâu kơnh bơ̆n sĕ nháp hă bơih. Mưh inh khan, minh hô tơgia mưh số chẵn iĕm lơ̆k tap ti hă. Mưh số lẻ iĕm tap ti minh wơ̆t hă. Lĕ đĕch hă. Gia. Số 1. Đúng bơih. Số 2. Ưh bơih. Số 2 bơ̆n ưh kơ tap ti hă. Số 2, số 4, số 6, kư̆ kơ số chẵn bơ̆n ưh kơ tap ti hă. Số lẻ bơ̆n tap ti hă. Lại dơ̆ng hă. Số 1. Chăng ư. Số 2. Inh kơtơ̆ng kơ kŭm đe, kơ noh kŭm đe. Số 3. Bơ̆n tap minh hă, tap minh mă rơ̆n hă. Số 9. Số 8. 'Nâu bŏ bơ̆n gơh ngăl bơih. Na inh lăng đơ̆ng âu hă, bơngai bu wơl inh rôp tơ âu hă. Inh phỏng vấn sư năr 'nâu hă. Nháp đâu, nháp đâu? Tơdar dêh. Nháp đâu, nháp đâu? Xé nháp. Mưh xé nháp bơih. Răm bơih bơ̆n hă. Số 1. Số 1. 2. 3. 4. Ê, bu số 4 không yên tap ti, bu hê? Bu, bu? Lơ lap năng inh na ưh kơ 'bôh. Lại dơ̆ng, lại dơ̆ng, lại dơ̆ng. Ba minh hă. Số 10. Số 10. Số 10. Bu wih tap hê hă? Bu? Na nhơ̆ rŏ tơpă bơih hă, pinh nhơ̆ mă luih sư lăng hă. Lăng hă, lăng hă. Chú ý hă. Số 1. Số 2. Bu. Tiếp tục dơ̆ng số 5. Số 6. Số 12. Số 22. Số 2224. Mă lui hăm 'bôh bu hei. Bu mơ̆n tŏk tơ âu. Tŏk tơ âu. Mă lui rŏ bơih tŏk tơ âu. Tơnhă. Hei, tŏk tơ âu hei kơ jĭ. Na inh pinh rah hă, jên bu huăng lăm âu hei. 30 hơbâu. Jên bu. Jên bu kơ sư roi kơ inh hă. Liơ hơi a. Ưh kơ đei rôp bu a, kơnh rôp mă lui dơ̆ng hă. Mưh mă lui ưh kơ đei rôp bu kơnh rôp mă lui hă. Ban đầu, lại dơ̆ng hă. Số 1. Số 3. Số 5. 7. 8. Pinh băt tŏk tơ âu. Mă lui jang rôp hei. Lăp lăp, inh kơtơ̆ng lăp lăp. Hơi, bơlah. Bơlah. Ayo tah. Bơlah. Ayo tah. Noh bơ̆n pơm pơminh dơ̆ng. Ngat. Noh inh pơm yêu thương hă. Kơ sa yêu thương. Na nơ̆r Pơhnar hă, tang hua nơ̆r Pơhnar. Mưh inh khan, inh 'mêm, inh 'mêm, na đĭ đăng lu bơ̆n noh khan, 'mêm bu, lei hă, mă yoh bu hă. Mưh inh khan, 'mêm kơ bơngai cheng bơ̆n, ưh kơ trŏ kơ pơlei bơ̆n, bơ̆n rôp ti, hă. Dah, 'mêm bu, 'mêm bu, 'mêm kơ bơngai găm, hrŭk ao găm jơ̆ bơ̆n năm rôp ti bơngai găm, hă. Hrŭk ao găm, hă. Tam băt. Inh 'mêm kơ kŏk lăi lăi inh. Chă. Rôp ti, hă, rôp ti hơmĕ. Lah. Inh 'mêm, inh 'mêm. Inh 'mêm, inh 'mêm. Inh 'mêm kơ bơngai yăl mŏk. Inh 'mêm, inh 'mêm. Inh 'mêm, inh 'mêm. Inh 'mêm kơ bơngai buăl mă inh ưh tơ mă băt kơnăn, inh ưh kơ băt kơ pơlei. Chă. Chă, mưh inh rôp hă. Inh 'mêm, inh 'mêm. Inh 'mêm, inh 'mêm. Inh 'mêm kơ lu thầy cô noh, rôp ti bĕ thầy cô. Rôp ti bĕ thầy cô hă. Bu tam, bu ti mă rôp hei. Rôp ti bĕ thầy cô, rôp ti bĕ thầy cô. Inh 'mêm, inh 'mêm. Jang ih. Inh 'mêm, inh 'mêm. 'Mêm kơ inh. Rôp ti bĕ inh hă. Kơnh hă, kơnh hă. Pinh bơ̆n huay, bơlah. Bơnê kơ lu bơ̆n. Na 'Bok Kei-Dei Sư 'mêm kơ đĭ đăng kon bơngai bơ̆n. Sư hăm trŏ kơ 'mêm kơ bơngai hơkar kok đĕch, dah hơkar găm đĕch, Sư ưh kơ 'mêm kơ lu bơngai mă hơkar brê lah? Dah mă Sư 'mêm kơ lu bơngai hrŭk ao dreng đĕch, lu hrŭk ao găm Sư ưh kơ 'mêm? 'Bok Kei-Dei 'mêm, 'mêm kiơ? 'Mêm kơ đĭ đăng bơ̆n kiơ. Na wă kơ bơ̆n kư̆m tai 'mêm kiơ, 'mêm kơ mĕ 'bă, 'mêm kơ 'nhŏng mŏ, 'mêm kơ oh, wă kơ bơ̆n 'mêm đĭ đăng thoi Kră Yang Yêsu Sư 'mêm kơ bơ̆n kiơ. Na jơ 'nâu, jơ đĭ dôm ei, pơjao kơ bơngai chĕp jơ. Tơdrong bơ̆n hơkŭm bơ̆n đei tơdrong lăng hơri, đơ̆ng noh bơ̆n đei tơdrong suang, kơnh bơ̆n pơsen. Na 'nâu inh đŏk tơdă kơ lu bơ̆n lăm jơ hơkŭm 'nâu. Bu đei lăm tơdrong jang kơnh bơ̆n hơmet lê̆. Na mă minh 'nâu bơ̆n. Đĭ đăng lu bơ̆n iung hơdai inh krao khan. Pinh đĭ đăng lu bơ̆n iung. Bơ̆n pôm jơhngơ̆m hăm inh, inh krao khan. Nhôn kuh ư-ang năn Ih Kră Yang 'Bok Kei-Dei, Tơ'ngla mơsêh mơyang tŏp dăr, Tơ'ngla pơjing tôm tơdrong đơ̆ng kơpal plĕnh truh tơ lăm teh đak, trŏ kơ nhôn ư-ang năn Ih. Mă lei kon bơngai nhôn ưh kơ chu yom Ih, kon bơngai nhôn pơm yoch, Ih jô̆ đĭ đăng kon bơngai nhôn yoch, ưh kơ đei bơngai bu 'lơ̆ng tơpăt. Yua kơ Ih 'mêm kơ nhôn, Ih ăn Kon pôm Ih, Kră Yang Yêsu Krist jur tơ lăm teh đak 'nâu, lôch tang huay iŏk nhôn đơ̆ng dôm tơdrong yoch. Nhôn bơnê kơ Ih, Ih kư̆m rơih krao nhôn bơngai lui kơ Ih. Lăm jơ 'nâu nhôn kư̆m chơt hiôk, yua kơ Ih 'mêm kơ nhôn, Ih jur jing kon bơngai ba ăn tơdrong chơt hiôk ăn kơ kon bơngai nhôn tơ lăm teh đak 'nâu. Lăm jơ 'nâu nhôn bơnê kơ Ih, Ih kư̆m rơih krao iŏk đĭ đăng lu bơngai 'lơ̆p 'lŏ, drŏ-nglo drŏ-kăn kư̆m đei kŭm drŭm hơdai lăm kơsơ̆ 'nâu. Ơ Kră Yang, nhôn bơnê kơ Ih, nhôn 'blŏk kơ Ih jur 'nâu, nhôn kư̆m chơt hiôk hơdai hăm lu bơngai hơ'lơ̆p, lu thây cô sư kư̆m đei chă năr đei krao wơ̆n đĭ đăng đơ̆ng 'bok bơtho, thây bơtho, hăm đĭ đăng lu kră hnam yang đei hơkŭm drŭm hơdai lăm kơsơ̆ 'nâu. Nhôn bơnê kơ Ih, Ih kư̆m oei hơdai tơgŭm bơngai mă wei lăng jơ 'nâu đei dă hơmet, pơrŏ 'lơ̆ng trŏ thoi Ih. Nhôn 'bôh tôm tơdrong wă pơdah đơ̆ng Ih jur tơ lăm teh đak 'nâu, tơbăt ăn kơ kon bơngai nhôn wă kơ nhôn 'bôh hơđăl lăm tơdrong mă pơm sen 'nâu. Ơ Kră Yang, Ih kư̆m oei hơdai wă kơ tơpơrŏ 'lơ̆ng trŏ thoi Ih. Nhôn gơnang tơdrong mơsêh mơyang oei hơdai chông nhăk, mă lei nhôn wă đei kơtơ̆ng mơ̆ng lăm nơ̆r Ih đei pơma kơ lu nhôn. Tho tơ'bôh ăn kơ lu nhôn wă kơ nhôn hlôh hơđăl băt kơ Ih jur jing kon bơngai 'nâu, ba ăn kơ nhôn đei tơdrong chơt hiôk 'nâu. Nhôn ư-ang năn Ih, Ih oei hơdai tơgŭm, dah đei tơdrong kơnê̆ sư wă pơgăn pơrŭng lăm tơdrong nhôn kuh kơ Ih, pinh Ih puh tơweh ataih, ăn nhôn gơh dơ̆ng 'bơ̆t anăp Ih. Ih oei hơdai tơgŭm nhôn đơ̆ng jơ blŭng a truh keh đang. Inh pơjao kơ Ih, krao khan yua năn Ih Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Pinh đĭ đăng lu bơ̆n hơ-oei. 'Nâu bơ̆n trăp dơ̆ng hơri kơkuh 'nâu pinh dơ̆ng 'bei mă sư dơ̆ng nhang. Na lăm jơ 'nâu kuh bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, kuh bơnê kơ đĭ đăng lu bơ̆n. Jơ 'nâu bơ̆n wă kơkuh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei lăm tơdrong hơri ư-ang. Bai sô̆ 25 kơ̆l khan Năm kơkuh kơ Sư. Bơ̆n hơri trong 1 trong 2 đơ̆ng noh bơ̆n pơdơh rơ̆ng mơ̆ng kơ bơngai reh, bơ̆n iŏk hơri trong 3. Noh bơ̆n pơtrơp dơ̆ng pinh Khul Suang, hơnih plei bơih. Tŏk suang. Vì yêu thương con, cứu Chúa vui xuống đời, lìa ngôi cao sang đến thế gian làm người, chịu bao đau thương, chết thế tội con rồi, Ngài phục sinh khỏi hoạn, đem đến bình an. Cùng nhau dâng khúc hát, vì Chúa ban an bình. Thế gian chẳng có chốn an bình, truyền rao cho thế giới về Đấng ban an bình. Bình an trong Chúa chỉ ai mãi trong tâm ngàn đời. Vì yêu thương con, cứu Chúa vui xuống đời, lìa ngôi cao sang đến thế gian làm người, chịu bao đau thương, chết thế tội con rồi, Ngài phục sinh khỏi hoạn, đem đến bình an. Cùng nhau dâng khúc hát, vì Chúa ban an bình. Thế gian chẳng có chốn an bình, truyền rao cho thế giới về Đấng ban an bình. Bình an trong Chúa chỉ ai mãi trong tâm ngàn đời. Cùng nhau dâng khúc hát vì Chúa ban an bình. Thế gian chẳng có chốn an bình, truyền rao cho thế giới về Đấng ban an bình. Bình an trong Chúa chỉ ai mãi trong tâm ngàn đời. Noh pơtrơp dơ̆ng bơ̆n mơ̆ng bơngai đŏk kơ bơ̆n nơ̆r 'Bok Kei-Dei, bơ̆n đei hla ar bơ̆n pơih lăm Luka chăl 2 trong 8 truh trong 20. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei pinh bơ̆n iung. Noh hloh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơnê kơ 'bok bơtho, thây bơtho, kră hnam yang, păng đĭ đăng lu bơngai oei 'lơ̆p đei năm hơkŭm hơdrôm hơdai tơ hnam hơkŭm tơm noh. Na, adrol bơ̆n đei mơ̆ng nơ̆r 'Bok Kei-Dei, thoi đe bơngai wei lăng jơ đei tơ'blŏk hei. Đŏk lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei, kiơ̆ lăm tơdrong 'bok Luka chăl 2 trong 8 truh trong 20. Bơ̆n pơih lăng hơdai. Jê̆ plei noh đei lu bơngai wei triu kral kơmăng wei lăng triu tơ bri. Minh 'nu linh jang 'lơ̆ng Kră Yang năm tơ'bôh kơ lu sư. Tơdrong mơsêh mơyang pơchrang hơdah tăp dăr kơ lu sư. Na lu sư tơtei. Linh jang 'lơ̆ng khan kơ sư: Iĕm 'nĕ kơ hli, yua kơ inh wă roi kơ iĕm tơdrong 'lơ̆ng, tơdrong mă đĭ đăng kon bơngai nă hal. Măng 'nâu tơ plei Đawit đe tơpŭ kơ minh 'nu 'Bok dŏng pơklaih, 'Bok Kră Yang Krist. Tơdrong 'nâu wă tơbăt kơ iĕm chă sư. Iĕm gô 'bôh minh 'nu kon nge tơsu khăn tơ'bĭch kơpal 'nhĭt kro lăm war rơmo. Klaih kơ noh lu sư 'bôh blư bla linh jang lơ tơpă dơ̆ng hơdai păng buăl sư mă jur hơdrol. Lu sư hơri bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei thoi âu: Ư-ang kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei mă oei tơ plĕnh ti. Sư wă ăn hiôk hian kơ lu bơngai mă Sư lăp đon tơ ala teh âu. Đang kơ lu linh jang 'lơ̆ng hơri păng wih tơ plĕnh đơ̆ng lu sư, lu bơngai wei triu ei pơma tơduă lu sư: Bĕ bơ̆n năm tơ plei Betlehem chă lăng tơdrong mă Kră Yang 'Bok Kei-Dei 'nao roi kơ bơ̆n. Na lu sư kơdâu brŏk tơ plei Betlehem. Lu sư chă na 'bôh Mari hăm Yôsep păng 'bôh kon nge oei 'bĭch kơpal 'nhĕt kro. 'Bôh thoi noh bơih, lu bơngai wei triu ră roi đêl tơdrong linh jang 'lơ̆ng tơbăt kơ lu sư gah kon nge noh. Lu đe wang hlĭch hlăch kơtơ̆ng lu bơngai wei triu ră roi tơdrong noh. Mari 'blŏk hơdơ̆r kơ tơdrong noh, klaih kơ noh tơchĕng lăm đon sư kơdih. Lu bơngai wei triu wih bơnê kơkuh kơ 'Bok Kei-Dei yua kơ sư kơtơ̆ng hăm 'bôh tơdrong noh, lei lăi thoi linh jang 'lơ̆ng đei khan kơ sư. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Apinh 'bok bơtho tŏk. Jơ 'nâu đĭ đăng kơ bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei oei hơdai ăn kơ bơ̆n liêm akâu chơt hiôk krih grăng grăng 'lơ̆ng, bơ̆n jô̆ khan 'Bok Kei-Dei ăn kơ bơ̆n gơh đei tơdrong hơkŭm hơdrŭm hơdai kơ Nôel kơ lu hơ'lơ̆p 'nâu. Bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Jơ 'nâu wă kơ apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n, ăn kơ bơ̆n tơdrong chơt hiôk. Apinh 'Bok Kei-Dei tuh pŭn hiôk kơ rim 'nu bơ̆n. Bơ̆n oei dơ̆ng, bơ̆n lăng trong tơm hăm 'bôh. Bơ̆n lăng trong tơm hăm 'bôh. Apinh bơ̆n đŏk hơdai hă. Bơ̆n đŏk hơdai ya 'bar 'măng. Bơ̆n đŏk hơdai ya 'bar wơ̆t lăm Luka chăl 2 trong 24 tơ hơnăp bơ̆n, bơ̆n lăng hơdai. Apinh bơ̆n đŏk hơdai. Bĕ bơ̆n đŏk hơdai. Hăk tơ̆ng ih. Bơ̆n đŏk lăng Luka chăl 2 trong 14, kơ hiăt, trong 14. Bơ̆n lăng tơ hơnăp bơ̆n hă. Bơ̆n đŏk hơdai ya 'bar wơ̆t, apinh bơ̆n đŏk hơdai. Ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei mă oei tơ plĕnh ti. Sư wă ăn hiôk hian kơ lu bơngai mă Sư lăp đon tơ ala teh âu. Bơ̆n đŏk dơ̆ng. Ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei mă oei tơ plĕnh ti. Sư wă ăn hiôk hian kơ lu bơngai mă Sư lăp đon tơ ala teh âu. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, apinh bơ̆n oei. Inh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei oei hơdai ăn kơ bơ̆n đei kŭm hơdrŭm hơdai năr 'nâu. Năr 'nâu bơ̆n, thoi Yôsep khan 'nei, bơ̆n pơm kiơ năr 'nâu? Bơ̆n pơm kiơ năr 'nâu? Bơ̆n hơkŭm tơdrong kiơ? Nôel. Kiơ, kiơ mă trŏ dêh 'nei? Hơkŭm pơm kiơ? Sa 'bĕng? Sa 'bĕng? Hơkŭm sa 'bĕng? Hơkŭm sa kơpô? Bơ̆n hơkŭm 'blŏk kơ Kră Yang jur jing kon bơngai. Năr 'nâu khul lu bơ̆n hơ'lơ̆p 'nâu kŭm 'blŏk hơdơ̆r kơ Kră Yang jur jing kon bơngai. Apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n, inh dai pơma rơ̆n lăng ră, wă rơ̆n thoi lu bơngai wei lăng iĕm hei, wă kơ rơ̆n tôch ai dêh. Băt iĕm mơ̆ng kơtơ̆ng băt ưh. Bơnê. Apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai lăm jơ 'nâu wă kơ bơ̆n lăng hơdai kiơ̆ kơ trong tơm ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei mă oei tơ plĕnh ti. Sư wă ăn hiôk hian kơ lu bơngai mă Sư lăp đon tơ ala teh âu. Jơ 'nâu mă minh bơ̆n ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei mă oei tơ plĕnh ti. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei wă bơ̆n pơm kiơ? Sư wă bơ̆n pơm kiơ? Bơ̆n đŏk trong tơm Sư wă pơm kiơ? Sư wă kơ đĭ đăng kơ bơ̆n ư-ang anăn 'Bok Kei-Dei, Kră Yang mă oei tơ plĕnh ti. Wă kơ đĭ đăng kơ lu bơ̆n ư-ang anăn 'Bok Kei-Dei mă oei tơ plĕnh ti. 'Bok Kei-Dei hăm oei tơ teh 'nâu hăm đei? 'Bok Kei-Dei hăm oei tơ ala teh âu? Hă? Kră Yang 'Bok Kei-Dei Sư oei tơ plĕnh ti. Mă lei, mưh bơ̆n lui bơ̆n sơng iŏk Sư, lui bơ̆n sơng iŏk 'Bok Kei-Dei, lui bơ̆n sơng iŏk Yêsu. Yêsu, 'Bok Kei-Dei Yang 'Lơ̆ng pơgơ̆r lăm jơhngơ̆m bơ̆n. Bơ̆n oei tơ ala teh âu, mă lei đei Sư pơgơ̆r lăm jơhngơ̆m bơ̆n. Yua kơ Sư jur wă pơgơ̆r lăm jơhngơ̆m bơ̆n. Tơ noh bơ̆n băt kơ Kră Yang Sư oei lăm jơhngơ̆m rim 'nu kơ bơ̆n. Lei tơ noh wă kơ đĭ đăng kơ bơ̆n noh ư-ang hơnăn 'Bok Kei-Dei. Tơdrong ư-ang noh kiơ̆ kơ bơ̆n hlôh liơ ư-ang noh? Ư-ang noh liơ? Mă minh bơ̆n 'maih hơri bơnê ư-ang kơ Kră Yang. Thoi lu linh jang 'lơ̆ng sư hơri bơnê ư-ang kơ Kră Yang. Lei Kră Yang 'Bok Kei-Dei wă kơ bơ̆n đei jơhngơ̆m 'maih hơri bơnê ư-ang kơ Kră Yang. 'Bok Kei-Dei ưh kơ wă kơ bơ̆n pơm kiơ, hơri tơdrong kiơ? 'Bok Kei-Dei ưh kơ wă kơ bơ̆n hơri tơdrong kiơ? Hơri ư-ang tơdrong ala teh. 'Bok Kei-Dei ưh kơ wă kơ bơ̆n hơri tơdrong ala teh. Đei lơ bơngai 'maih hơri tơdrong ala teh, nhạc rock, nhạc vàng, nhạc kơ kiơ ket keng. Đei lơ tơdrong mă 'Bok Kei-Dei ưh kơ wă kơ bơ̆n hơri kiơ̆ kon bơngai bơ̆n. Kră Yang 'Bok Kei-Dei wă kơ bơ̆n 'maih hơri bơnê ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei. Lăm ư-ang noh 'Bok Kei-Dei wă kơ bơ̆n pơm kiơ dơ̆ng? 'Bok Kei-Dei wă kơ bơ̆n hơrih. Hơrih liơ mă ư-ang hơnăn 'Bok Kei-Dei? Bơ̆n hơrih liơ mă ư-ang hơnăn 'Bok Kei-Dei? Hơrih 'maih pơm 'lơ̆ng, 'maih pơm tơpăt, 'maih pơm trŏ thoi 'Bok Kei-Dei wă. Bơ̆n hơrih noh 'Bok Kei-Dei Sư wă. 'Bok Kei-Dei ưh kơ wă kơ bơ̆n hơrih pơm yoch, pơm kơnê̆, pơm kơ kă lơ tơdrong, pơm tơdrong tôm tơdrong kơnê̆ mĕ 'mach lăm măng mu noh. Đei lơ bơngai đei pơm tơdrong kơnê̆, et hơt, et tơdrô, ma túy, ket keng, đei lơ tơdrong kiơ dơ̆ng, hao gre kuĕ, phă lơ tơdrong dêh. 'Bok Kei-Dei ưh kơ wă ôh. Bơ̆n hơrih đei ưh kơ đei ư-ang hơnăn 'Bok Kei-Dei ôh. 'Bok Kei-Dei wă kơ bơ̆n hơrih 'maih pơm 'lơ̆ng pơm trŏ na bơ̆n hơrih ư-ang hơnăn 'Bok Kei-Dei. Noh bơih apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai. 'Bơ̆r bơ̆n athei hơri bơnê. Tơdrong hơrih bơ̆n athei mă 'lơ̆ng, mă tơpăt, mă trŏ. Na 'Bok Kei-Dei Sư lăp đon. Đei noh jơ 'nâu apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n, wă tơ'blŏk kơ bơ̆n. Sư wă ăn hiôk hian kơ lu bơngai mă Sư lăp đon tơ ala teh noh. Tơdah bơ̆n hơri ư-ang hơnăn 'Bok Kei-Dei, bơ̆n 'maih hơrih mă trŏ, mă 'lơ̆ng, mă tơpăt. Noh bơ̆n hơrih 'Bok Kei-Dei lăp đon. Mưh bơ̆n hơrih 'Bok Kei-Dei lăp đon noh, Sư ăn kơ bơ̆n tơdrong hơrih kiơ? Hiôk hian. 'Bok Kei-Dei gô ăn kơ bơ̆n, Sư gô pơgơ̆r bơ̆n, Sư gô oei lăm bơ̆n, Sư gô ăn kơ bơ̆n đei tơdrong hơrih hiôk hian. Tơdah bơ̆n hơrih kiơ̆ kơ bơ̆n kơdih, ưh kơ đei hiôk ôh. Lu bơngai 'maih pơm kơnê̆, pơm yoch, pơm lơ tơdrong kơnê̆, sŭr nuih pơmat. Đơ̆ng kơdih sư sŭr nuih, công an chă, kon pơlei pơla kư̆m ưh kơ hiôk. Mĕ 'bă kư̆m sŭr nuih lơ tơdrong, ưh kơ đei hiôk hian ôh. Mă lei tơdah bơ̆n hơrih mă pơm trŏ thoi 'Bok Kei-Dei wă, 'Bok Kei-Dei lăp đon, mĕ 'bă kư̆m lăp đon. Noh bơ̆n đei hiôk hian, mĕ 'bă kư̆m hiôk hian, kon pơlei pơla đĭ đăng bơ̆n kư̆m hiôk hian. Pơi dêh apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n hơrih liơ mă trŏ, mă 'lơ̆ng, mă thoi 'Bok Kei-Dei wă, thoi 'Bok Kei-Dei lăp đon. Bơ̆n jing kon 'Bok Kei-Dei, bơ̆n jing bơngai lui kơ 'Bok Kei-Dei bơih. Apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai tơ'blŏk kơ inh hăm đĭ đăng bơ̆n. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n hăm 'maih hơrih pơm 'lơ̆ng, hăm 'maih? Hăm wă ưh? Bu wă yơr ti lăng, wă 'maih pơm 'lơ̆ng thoi 'Bok Kei-Dei wă. Tơdah bơ̆n hơrih 'maih pơm 'lơ̆ng pơm trŏ thoi 'Bok Kei-Dei wă, 'Bok Kei-Dei lăp đon kơ bơ̆n. 'Bok Kei-Dei gô ăn kơ bơ̆n hiôk hian. Apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai tuh pŭn hiôk rim 'nu kơ kon mon kon sâu liĕm akâu hơrih grăng 'lơ̆ng ling lang. Inh chơt hiôk bơnê kuh kơ đĭ đăng. Apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n. Bơnê, na jao kơ bơngai wei jơ. 'Nâu bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơnê kơ 'bok bơtho sư đei tơblang kơ bơ̆n nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Keh đang nơ̆r 'nâu bơ̆n krao khan kiơ̆ kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'nâu, apinh thầy Hmăt. Jơ 'nô bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, kư̆m đei ăn đĭch đam Sư, kư̆m đei bơtho tơ'bôh bơ̆n nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Na jơ 'nô apinh đĭ đăng lu oh mon kon sâu bơ̆n kơtơ̆ng bơih nơ̆r 'Bok Kei-Dei, đơ̆ng đĭch đam Sư kư̆m đei bơtho tơblang 'bôh kơ bơ̆n na, bơ̆n hơdai minh jơhngơ̆m đon, bơ̆n iung, bơ̆n krao khan hơdai lăm jơ phŭt 'nô. Bĕ bơ̆n apinh đĭ đăng bơ̆n tep măt bơ̆n krao khan, inh kư̆m krao khan re tơ âu, bơ̆n minh jơhngơ̆m đon. Nhôn hiôk chơt bơnê păng kuh ư-ang Ih Kră Yang tơ'ngla đei kơdih arih ling lang, đơ̆ng sơ̆ dang ei ning mônh kư̆m ưh đei liơ tơplih, nhôn bơnê kơ Ih. Jơ phŭt âu nhôn hiôk nhôn bơnê kơ Ih ăn kơ lăm hnam kŭm Plei Bơdôr, lăm noh kư̆m đei 10 tŏ pơlei, na 'nô kư̆m 'măn jơ hơkŭm 'blŏk kơ Ih jur jing kon bơngai lăm sơnăm 2024, lăm khul hơ'lơ̆p nhôn đei pôih hơdai lăm cham hnam kŭm âu, nhôn đei pơgơ̆p tơdrong kŭm kuh. Truh jơ 'nô nhôn kư̆m đei kơtơ̆ng nơ̆r Ih, kư̆m đĭch đam Ih đei bơtho tơ'bôh mă loi. Kră Yang hơi, lu kon triu hơyơh âu, 'nô bơih khul lui mă tơ hơnăp Kră Yang kăl kơ đei nơ̆r Ih rei chăt đơ̆ng jơhngơ̆m pran sư, đơ̆ng sư oei 'lơ̆p nge ngơ̆ng âu, wă truh sư 'lŏ tơdăm wă sư gơh băt kơ Ih jing Kră Yang tơ'ngla. Ơ Kră Yang dŏng pơklaih nhôn wă kơ sư gơh băt, truh sư 'lŏ tơdăm wă sư băt kơ Ih, wă sư gơh tơbral tơdrong yoch, na lui sơng iŏk Yêsu Krist pơm 'Bok dŏng pơklaih, pơgơ̆r chăl arih sư, wă sư kư̆m đei jing bơngai đei yua lăm tơdrong jang Ih. 'Nô bơih nhôn kư̆m hơmĕng dêh, khul lui tơ hơnăp ning mônh lu oh mon kon sâu bơih, apinh nơ̆r Ih, ơ Kră Yang, hơtŭt 'bơm jơhngơ̆m pran lu oh mon kon sâu âu, wă đơ̆ng sư 'lơ̆p 'nô bơih, wă sư kơtơ̆ng nơ̆r Ih, na truh sư 'lŏ kră, wă sư huay kơ weh đơ̆ng trong 'nô Kră Yang. 'Noh tơdrong nhôn bơnê kơ Ih, na jơ 'nô nhôn pôm jơhngơ̆m đon, nhôn krao khan yua anăn Kon pôm Ih Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Apinh đĭ đăng bơ̆n tơ oei. Hơnŏ bơ̆n pơtrơp dơ̆ng bơ̆n lăng suang. Pơlei Hơdơ̆k Rơ̆ng. Cùng quây quần, cất tiếng hát vang, nghe chuyện Kinh Thánh, Tin Chúa giáng sinh. Vì yêu thương nên Thiên Chúa vui ban, nguồn cứu rỗi cho ai đến tìm Ngài. Chúa quá yêu thương, con người hư mất. Chúa đến bên ta, đang mong ước một lòng ta. Cùng quây quần, cất tiếng hát vang, nghe chuyện Kinh Thánh, Tin Chúa giáng sinh. Vì yêu thương nên Thiên Chúa vui ban, nguồn cứu rỗi cho ai đến tìm Ngài. Chúa quá yêu thương, con người hư mất. Chúa đến bên ta, đang mong ước một lòng ta. Ah 'nâu bơ̆n pơtrơp dơ̆ng mơ̆t lăm tơdrong pơm kơdranh. Apinh mă Miuh. Bơngai Krist. Chu yom dar ye, kơkuh kơ đĭ đăng. Năr 'nâu inh năm tơ âu wă kơ chơt hiôk tai hăm lu oh lăm năr Nôel 'nâu. Lu oh lăng tơ hơnăp 'nâu, hăm băt 'nâu kiơ 'nâu? Hơi ah. Đei bơngai sư băt bơih hê. 'Nâu pơđăm Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n 'bôh blŭng a 'nâu Sơ̆p 'Bok Kei-Dei mâu găm, mâu dreng plĕnh, mâu 'brêu, mâu kok, păng tơluch, mâu dreng hla 'long. Yua kơ kiơ Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei 'nâu mâu găm? Bơ̆n hăm wă băt yua kơ kiơ? Pơih lăng ê, pơih lăng mơ̆i na bơ̆n băt yua kơ kiơ Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei 'nâu mâu găm. Pinh. Bơ̆n 'bôh Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei 'nâu sư đei chih. Sư khan đĭ đăng kon bơngai weh ataih đơ̆ng 'Bok Kei-Dei kiơ̆ tơdrong yoch ngăl. Wă khan đĭ đăng bơ̆n bơngai yoch ngăl. Hăm trŏ thoi ei, inh 'nâu bơngai yoch ưh hă? Inh hrŭk hơbĕn ao 'lơ̆ng rơgoh thoi đŏk khan inh bơngai yoch. Bơ̆n hăm 'bôh, noh hei gah đeh inh lei kiơ, mă lei gah lăm inh noh tơtông, hơlĕnh, pơma kơkă, dah mă pơma tô blô. Gah đeh inh lăng rŏ 'lơ̆ng dêh. Rŏ kơ rơgoh dêh, mă lei gah lăm inh noh tă 'bĕnh kơ tơdrong yoch ngăl. Inh bơngai tơtông, bơngai hơlĕnh, bơngai pơma kơkă, inh 'nâu bơngai yoch. Inh bơngai hơlĕnh, bơngai yoch, bơngai pơma kơkă. Mă khan inh ôp hơnĕnh, mă khan inh kơsu 'bơ̆r inh rơgoh dang yơ hei. Mă khan inh hrŭk ao 'lơ̆ng rơgoh inh, mă lei kư̆m ưh kơ klơ̆p ôh tơdrong inh yoch kơnê̆ noh. Na inh bơngai yoch. Inh athei pơm kiơ? Na wă kơ băt bơ̆n athei pơm kiơ, noh bơ̆n athei pơih lăng dơ̆ng Sơ̆p hla bơar mă 'bar 'nâu, Sơ̆p hla bơar mâu dreng plĕnh. Bơ̆n lăng tơ âu, chư yĕ tơnap hơi đŏk bơih hă. Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei sư khan, na kơplah bơ̆n oei pơm yoch lăp minh 'nu Yêsu Krist đĕch lôch tang bơ̆n. 'Noh bơih, bơ̆n băt kơ 'Bok Kei-Dei 'mêm kơ kon bơngai bơ̆n tơpă. Lăm âu bơ̆n 'bôh chư bơ̆n ne, chư bơ̆n 'nâu. Hăm đei lu oh lăm chư bơ̆n 'nâu? Hăm đei inh lăm chư bơ̆n 'nâu? Inh lui ngeh thoi 'nâu, na kơplah inh oei pơm yoch lăp minh 'nu Yêsu Krist đĕch lôch tang inh. 'Noh bơih inh băt Kei-Dei 'mêm kơ inh tơpă. 'Noh bơih mă tơdrong inh băt 'Bok Kei-Dei Sư 'mêm kơ inh tơpă. Na bơ̆n băt thoi yơ na 'Bok Kei-Dei Sư 'mêm kơ bơ̆n noh? Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei sư pơma sư khan thoi âu, bơ̆n wă kơ băt noh bơ̆n athei pơih lăng Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei mâu 'brêu 'nâu. Sư khan 'Bok Krist lôch yua kơ tơdrong yoch bơ̆n, 'blep thoi đe chih khan lê̆ hơdrol bơih lăm Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei. Đe 'bŭ Sư, kơtĕch pêng năr, Sư iung arih dơ̆ng, 'blep thoi đe chih khan lê̆ hơdrol bơih lăm Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei tơpă. Bơ̆n lăng tơ âu 'bôh plei nuih 'nâu mâu dreng plĕnh wă khan tơdrong 'mêm 'Bok Kei-Dei noh tih să hloh kơ plĕnh. Tơdrong 'mêm 'Bok Kei-Dei noh jrŭ să hloh kơ đak tơsĭ. Bơ̆n 'bôh bơ̆ng 'nhĕt lei kiơ ê? Bơ̆ng 'nhĕt 'nâu bơih tơ'blŏk kơ bơ̆n Kră Yang Yêsu Krist, Sư jur tơ ala teh âu, Sư jur jing kon bơngai bơ̆n, Sư jur noh, Sư jur lăm war rơmo sơ'bĭch lăm kơpal bơ̆ng 'nhĕt. Na lăm Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei noh bơ̆n 'bôh đei tôm tơdrong mă Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei sư bơtho bơ̆n noh. Bơ̆n băt pêng tơdrong ê, đei pêng tơdrong. Mă minh noh, tơdrong 'Bok Krist Sư lôch yua kơ tơdrong yoch bơ̆n. Mă 'bar, đe 'bŭ Sư. Mă pêng noh, Sư iung arih dơ̆ng. Noh mă pêng tơdrong. Na lăm Sơ̆p hla bơar 'nâu bơ̆n băt Krist noh bu? 'Bok dŏng pơklaih. 'Bok dŏng pơklaih. Sư dŏng pơklaih inh. Mă khan inh bơngai yoch, inh noh bơngai yoch, mă lei 'Bok Kei-Dei noh Sư 'mêm kơ inh. Mă khan inh bơngai yoch, 'Bok Kei-Dei 'mêm kơ inh. Na tơdrong 'Bok Kei-Dei Sư 'mêm noh, Sư đei pơm tơ'bôh boih, lăm tơdrong mă Sư jur tơ ala teh âu, Sư lôch tơ 'long pơglang yua kơ tơdrong yoch inh hăm đĭ đăng lơ oh. Đe 'bŭ Sư păng Kră Yang Sư iung arih boih. 'Bok Kei-Dei noh Sư 'mêm kơ inh, păng Kră Yang Yêsu jur tơ ala teh âu, Sư chu lôch tăk yua kơ tơdrong yoch inh boih. Na jơ 'nâu inh athei pơm kiơ? Wă kơ băt inh athei pơm kiơ, pinh bơ̆n lăng Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei mâu kok 'nâu. Pinh bơ̆n đŏk tơ kơpal 'nâu đĕch. Lu 'lơ̆p bơ̆t kơpal noh hăm 'bôh? 'Bôh lei kiơ, bơ̆n đŏk tôch bơ̆t Yêsu noh hă. Pinh bơ̆n đŏk tai: Ih lui kơ Kră Yang Yêsu. Bơ̆n băt tơdrong mă 'Bok Kei-Dei Sư 'mêm boih, 'Bok Kei-Dei Sư pơm tơ'bôh boih. Sư lôch tơ 'long pơglang noh. Sư đei 'bŭ Sư, Sư iung arih boih. Na tơdrong bơ̆n mă kăl kơ pơm noh, bơ̆n athei lui kơ Kră Yang Yêsu. Bơ̆n 'bôh Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei noh mâu kok. Yua kơ kiơ Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei noh mâu kok noh? Na đơ̆ng blŭng noh bơ̆n 'bôh Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei mâu găm. Mă lei jơ 'nâu, yua kơ kiơ Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei noh mâu kok? Gah Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei mâu kok noh boih, sư roi tơbăt bơngai mă đei tơdrong 'lơ̆ng rơgoh, đei tơdrong mơnat ăn tơdrong yoch. Noh boih, đơ̆ng bơ̆n bơngai yoch, mă lei dah bơngai bu sư lui kơ Kră Yang, đei mơnat ăn tơdrong yoch, đei tơdrong 'lơ̆ng rơgoh. Bơngai yoch kơnê̆ ră, mă lei bơ̆n 'bôh yoch kơnê̆, mă lei đơ̆ng sư lui kơ Kră Yang Yêsu Krist noh, 'Bok Kei-Dei Sư mơnat ăn tơdrong yoch. Na bơngai noh jing 'lơ̆ng rơgoh. Na Kră Yang Yêsu Sư bơtho, Sư khan: Iĕm athei tơbral kơdih tôm tơdrong yoch iĕm, na lui kiơ̆ tơdrong 'nao 'lơ̆ng Sư. Kră Yang Yêsu Sư đei bơtho 'bar tơdrong. Mă minh noh Sư athei tơbral, tơbral wă khan roi đĭ dôm tơdrong yoch bơ̆n, bơ̆n roi pơdah 'bơ̆t hơnăp Kră Yang, păng bơ̆n roi boih noh bơ̆n ưh pă 'maih pơm tơdrong yoch noh dơ̆ng. Tơdrong mă 'bar Kră Yang Yêsu bơtho noh Sư khan athei lui sơng iŏk lu tơdrong 'nao 'lơ̆ng noh, wă khan lui sơng iŏk lu tơdrong mă Kră Yang pơm kơ bơ̆n. Thoi Kră Yang Sư lôch tang yua kơ tơdrong yoch inh, tơdrong Kră Yang mă đe 'bŭ Sư, tơdrong Kră Yang Sư iung arih đơ̆ng lôch. Na đĭ đăng bơ̆n mơ̆ng boih inh roi ăn hei, jơ 'nâu bơ̆n băt boih, bơ̆n bơngai yoch. 'Bok Kei-Dei 'mêm kơ bơ̆n. 'Bok Kei-Dei Sư pơm tơ'bôh boih tơdrong mă Sư 'mêm kơ bơ̆n noh hăm tơdrong Sư, Kon Sư Kră Yang Yêsu Krist jur tơ ala teh âu, lôch tang inh tơ 'long pơglang, păng đe 'bŭ Sư, Sư iung arih đơ̆ng lôch. Đe mơ̆ng inh roi tôm tơdrong noh hei boih. Na jơ 'nâu hăm đe bơngai bu sư mơn kơdih sư bơngai yoch, sư wă kơ đei tơdrong mơnat ăn đơ̆ng 'Bok Kei-Dei, sư wă kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, yơ̆r ti, iung dơ̆ng kơtă bơ̆t anih dơh. Bơ̆n ưh kơ đei tŏk tơ âu hă. Dah bơngai bu wă lui sơng iŏk Kră Yang Yêsu Krist pơm 'Bok dŏng pơklaih sư, pơm pơtao lăm chăl arih sư, pinh sư yơ̆r ti, dah sư iung bơ̆t kơtă anih dơh. Tơdah bơngai bu sư lui boih, mă lei jơ 'nâu sư kư̆m wă tơbral tơdrong yoch sư, wă kơ Kră Yang mơnat ăn sư, pinh sư kư̆m iung. Ngài chịu hình treo trên cây gỗ, huyết tràn lan lan, cứu tâm linh con khỏi tội ô. Chúa ơi, xin dùm con trọn đời. Inh pinh krao, lu bơngai bu băt sư bơngai yoch, bơngai bu băt tơdrong 'Bok Kei-Dei 'mêm kơ sư, băt tơdrong mă Kră Yang Yêsu Krist Sư lôch tang tơ 'long pơglang yua kơ tơdrong yoch sư. Điều con dạy xin Ngài tươi tắn, nhìn lên cây gỗ, păng sư lui ngeh Kră Yang Yêsu Krist. Pinh sư Iung, pinh sư yơ̆r ti. Iung, pinh sư yơ̆r ti hă? Đời con dâng Chúa, xin Chúa Con, Ngài Thánh Linh, hồn, tâm trí, trọn đời sống con luôn mãi tôn vinh Ngài. Chúa ơi, xin dùm con trọn đời thành tâm mời Chúa, đăng quyền quan cai. Cầu xin Ngài chiếm hữu, đổi thay tánh tình dối gian. Điều con dạy xin Ngài tươi tắn, nhìn lên cây gỗ nơi Chúa xưa để con chịu hình, bao đau đớn Chúa chịu vì con, Chúa ơi. Đời con dâng Chúa, xin Chúa Con cai thân linh hồn tâm trí. Trọn đời sống con luôn mãi tôn vinh Ngài. Nhìn lên cây gỗ nơi Chúa xưa, thế con chịu. Pinh krao pă minh wơ̆t 'nâu. Bơngai bu sư băt sư bơngai yoch kơnê̆, sư bơngai pơma kă, sư băt kơ 'Bok Kei-Dei 'mêm kơ sư. Păng sư băt kơ Kră Yang Yêsu Krist lôch tang sư tơ 'long pơglang. Băt kơ Kră Yang Yêsu Krist iung arih bơih. Păng sư lui ngeh tôm tơdrong mă Kră Yang Yêsu Krist pơm ăn kơ sư. Dah sư wă kơ 'Bok Kei-Dei mơnat ăn tơdrong yoch sư, sư wă lui sơng iŏk Kră Yang Yêsu Krist pơm 'Bok pơtao, pơm 'Bok dŏng pơklaih, pơm tơ'ngla pơgơ̆r lăm chăl arih sư, pinh sư iung, sư yơ̆r ti. Pinh sư yơ̆r ti, sư iung. Pinh bơ̆n kư̆ dơ̆ng bơ̆t hơnih hă. Bơ̆n ưh kơ đei truh kiơ̆ bôl bŏl. Ưh kơ đei khan tui tong băl. Dah bơngai bu sư mơn tơpă, pinh sư dơ̆ng bơ̆t hơnih. Kơtă hơnih sư, sư yơ̆r ti. Kư̆ dơ̆ng bơ̆t hơnih kơtă dŏ, bơ̆n yơ̆r ti tơ kơpal hă. Pinh bơ̆n yơ̆r ti tơ kơpal. Na bơngai bu sư lui kơ Kră Yang Yêsu bơih, na jơ 'nâu sư kư̆m wă tơpral tơdrong yoch sư. Yua kơ tơdrong arih bơ̆n ưh kơ kĕ ôh. Bơngai bu sư lui bơih. Sư wă tơpral tơdrong yoch sư. Na sư kư̆m wă roi kơ Kră Yang khan: Ơ Kră Yang, inh oei lui kơ Ih. Pinh sư kư̆m yơ̆r ti, sư kư̆m iung. Bơ̆t jơ 'nâu. Đĭ đăng lu bơ̆n tam lui. Dah bơngai bu sư lui bơih, mă lei jơ 'nâu sư wă kơ 'Bok Kei-Dei mơnat ăn tơdrong yoch sư. Sư kư̆m yơ̆r, sư tơpral.